I khovel hoih lam sanga hoihlou lam manoh a pai zungzung kal ah Pathian in a tukum ading a, a kha tawpna Christmas kha i it i ngaih tamtak i sun nung in a, a hon musak a, masa in a Pathian tungah i kipak a, Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Tuni in a, heutute'n a thupi chituam mahmah gen ding in a, tan hamphatna a hon pia ua. Ka ngaihtuah chiang in a, ka lungsim a kisual nak mahmah a, Nunlui Christmas chih ahi a. Huai kawm a, gen tel ding i chi a, huai toh kiton khawm ding ahihleh life testimony sharing dan hi ding ahi chih Pastor Thang in a hon gen a. Ken leng ka dong chiang thak a, aman leng hon hilh chiang a, na theisiam hia hon chih leh theisiam sim ka chi a, hileleh thum leng a hong dawk om ding ahi chih in a ka na dawng a. Tua a hong dawkte hi tuzan a hon gen sawm ka hi a. Laisiangthou mun thum a hong dawkte ka hon sim ding a. Life testimony sharing, Nunlui Christmas chih ahih man in a, ka testimony chih ni, huai pen ahihleh, October kha laibu kihong hiai pen a om man in a, ka hon gen kei ding a. Huai ban ah hiai pen ahi, Pathian in hon pina ka gelh a kal laklak ah a kiphum gu chih di a om a, tuate leng hon gen sawm lou maw, a kigelh sate kha. Huchi kawm in a, a kigelh khalou te hon gen dek a kisa ka hi a, innkuan mimal vai bang hong tam sim ding a, huai kawm in a sharing di ahih man in, sharing pen kha a hih theih tan a zuih kon sawm ding a. Sharing dan a hong pai khak chet kei leleh Pathian hon pi dan ahi chih in a, a ngaihkhiak lam a na siam ding in a kisa leng uthuai ka sa a. Laisiangthou ka hon sim dingte ahihleh, Matthai bung 25na, chang 41 apat 45 tan ka hon sim masa di. Kei toh hi parallel ahi, parallel pen hon sim di ka hi. Matthai bung 25 chang 41 ah, huai hun chiang in a veilam a omte kiang ah hichi in a chi ding: Nou hamse thuakte aw, Diabol leh a sawltakte a dia kibawl tangtawn meidil ah hon pai mangsan un. Ka gil a kial in nek ding non pe kei ua, ka dang a tak in dawn ding non pe kei uh. Mikhual ka hi in non zintun kei ua, ka vuaktan in silh ding non pe kei uh. Damlou leh suangkul tang non veh kei uh, a chi ding. Huai hun chiang in amau leng a dawng ding ua, Toupa, bangchik in ahia gilkial hiam, dangtak hiam, vuaktang hiam, mikhual hiam, china hiam, suangkul tang hiam a kon tou ua, kon don lou, a chi sam ding uh. Huan aman amaute a dawng ding a, a kiang uah, Hiaite lak a neupen tung a na hih louh tuh kei tung a hih lou na hi uh, a chi ding. A nihna in a, Johan bung 5na. Hiai hi, hiai hun zang ding a ka kisak lai hong dawk masa pen ahi a. Johan bung 5na chang 7. Damloupa'n amah a dawng a, a kiang ah, Pu aw, tui a hong kitoh chiang in a sung a hon koih lut ding kuamah ka nei kei hi. Ka kisak sung in midang a na lut khin man zel hi, chi in a dawng hi. A tawpna in a, Luka ah kong kik ding a, Luka bung 2na chang 7na. Luka bung 2 chang 7na ah, Huchi in a tapa neih masak pen a hong nei, a hong nei khia a, puanmal ngat in a tuam a, gan an piakna kuang sung ah a sial hi. Khualbuk a amau giahna ding mun a muh louh ziak un. Pathian in a thu siangthou i sim khiakte phattuampih a theisiam thei ding in ei tan hon vualzawl hen. Thumna i nei masa ding. Toupa Pathian, tuzan in ah Toupa, hun chituam mahmah zang dingin hun lem non bawlsak a. Hiai hun ah hi Toupa, nangman ah poimoh na sakte hon gensak inla, poimoh na sak louh a om leh tuate ka genkhiak louh nangin nangman ah hon veng inla, nangmah min thupina, nangmah pahtawi a na om nang thute kia hon gensak inla, tuate tungtawn a bah leh chau a om hiam, ahihkeileh Toupa, naupang chikchik, tuailai chikchik, Pathian om leh gingta lou, Pathian kichi bang leh om dia koih lou, na saptuamte sungah leng om ta ka hihman un, tuate'n ah Toupa, nang om na hihdan ka experience non pina tungtawn a a muh theih nang un leh, hiai na thu kigen khe ding tungtawn a khalam ah bah leh chaute a ding a hanna nangmah toh kituahna thak hong suah theih nangin, na Kha Siangthou thopna kepbitna ngen in, na khut ah thilhih thiam kikemsak in, Jesu Khrist min in kong thum hi. Amen. Ole. Tuni'n hiai a hun zang ding a piak, hun piak a ka om lai in ka lungsim a kisual a, a gen di dan bang, zan nitak tan in leng ka buai a. Ka lungsim ah hi nunlui Christmas i hong tel leh, huai in kha hon suk buaina khat a om a. Ka nu bang ka phawk thak mahmah a. Ka nu tel lou a December kha ka zat masak nang bang ahi toh, ka nu'n hon buaipih dan khong chak ka ngaihtuahna hun paisa kha a kik thak a. Neuchik ka hih lai ua, ka nu'n Christmas dek chiang a van a man tam leh hon leisak zou lou, a kiman hileh a thak kum khat a khat vei bek hon leisak nuam a, bazar a hon hohpih lai bang. Ka unau a puannak kibang maw, a color leh kibang, yellow a, eng sim khong leh om hi ve aw, ka mitkha bang a hon leisak kha, a hong dawk thak a. Tua bang in kei leh kei ka na kibuaipih mahmah a, hiai hun zang dia ka kisak lai in. Tuni a kon gen sawm dan ahihleh, innkuan vai deuh a i pat louh theih louh hi'n ka ngaihtuah a. Tua tungtawn in den a i Laisiangthou sim hong dawkte kha i hon gen kai sawm ka hi a. Huai ding in kong kigen masa ding a, kei kha New Bazar Lamka piang ka hi a. New Bazar kichi hi a, kikhawmte bang in chu a tamzaw thamtham in i theih luat uh ahi ding a, tuailai a naupang lam deuhte bang a thei khol lou i om khak leh thu tuam. New Bazar a khangkhia ka hi a, ka pianna mun leng ahi a. New Bazar i chih chiang in bangkim a hoih hi'n, a hoih lou hitaleh nai chikchik a omna mun ahi a. Zu dawn nuam i hih leh, ka inn gei chet uh, ka inn uh toh kizom bang a kha i chia, zu zuakna mun ahi pah mai a. Huchi'n number 4 hiam, khamtheih hihte bang leh huai mun a kha om ahihman in Pathian ni khong bang, nitaklam maw, Pathian ni nitaklam deuh bang kisubuai, zukham a kisual chih khong et di om gige ahi a. Mihing lei nuamte a din leng a om veve a. Khatvei bang zingkal khat numei khat in putek lam deuh pasal khat a bat a ngen loiloi mai a. Za ka nuam het kei a, ka khankhiakna mun ahi, chi. Tua mun a khangkhia ka hi a, nuam het kei a. Cinema hall bang a nai a, video et ding bang a tam a. Video et ut ziak in video hall bang ka neu lai in ka va phiat sek uhi, a thawn a video et theih nangin maw. Huai ban ah cinema bang en ut, sik bang zuak in, huchi'n plastic khong zong in, naupang chikchik ka hi ua. Huchi'n huai ka muhte un cinema front a kichi a, huai kha a masa lam a tutna hi a. Huai kha ticket ka tan in cinema bang et ka hat mahmah. Video bang ka enna ka hi ding a, huaiziak leh video ka chi a, tarmit hi bun pah dan ka hi, chih leng kong kigen tel a. Ka khankhiakna mun hi, huchibang mun a khangkhia ka hi a. Khenkhat in Sodom leh Gomorrah hon chihsak ua. A dikna chiang bang leh om thou di'n ka gingta a. Hilele, Pathian hehpihna ziak in kou hi unau guk ka hi ua, pasal li ka hi ua. A lian tegel numei ahi ua. Pathian hehpihna ziakin khamtheih buppi omna mun a khangkhia himahleh ung kepbit in ka om ua. Bang ziak ahi diam chih hi ka ngaihtuah sek ahi. Huai ka ngaihtuahna hong lut chu ka pa thumna hi ding ahi chih hi ka ngaihtuahna om a. Ka pa bang chiang a thum a chih leng ka thei tuan kei a. Hileh ka pa hi Nazari ka hih kum in, kum 5 ka hih in hon sihsan ahi. Amah hi Aizawl a si ahi a, puan zuak maw. Lamka kipat a zin, puan la zel in, Lamka lam a puan a lakte kha Aizawl a va zuak zel, a zuakna mun a va si ahi a. A hon gen chiang un ka pa toh kisai hi ken gen di ka thei kei a, mi hon gen sawn khong ka zakte ahi a ka theih. A hon gen khat uh Pathian thu a lunglut mahmah hi'n, a puan zuakna mun bang a inn a lutpih hi maithei. Huai Pathian thu a va houlim khak chiang a puan zuak ahih lam kimangngilh hi, chi uh ve. Huchi khop a Pathian thu lunglut ahi a. Huai ban a lunglut hi, Pathian thu bang leng gen sek hi dia ka gintakna khat hi. Laibu Pathian thu toh kisai Lusei pau kigelh hi hon lei sek ahi tampi ka nei ua, tun leng bangzah hiam om lai di'n ka gingta a. Tua laibute lak a khatvei hi lai pek khat ka mu a, huai hi Moreh a Pathian ni a hun zangtu dia ngetna lai ahi a. Huchi ahihleh chu Pathian thu khong bang leng ana gen kha sek hi ding in a ka gingta hi. Huai ban a hiai laibu a leng kon gelh a, Pathian khitui luanna chih kha ka pa khitui ana luang maw. Pathian gam nasem ut mahmah. A kuan khiak dia, missionary dia kinget chiang a ka pu'n a ana phal lou. Nang unau a ka tate lak a upa pen na hih chiang in a, nang na kuan lou in, kou kuan hon kem dia, chi in a, ana phal kei a. Ka pa khitui hi a luang zungzung ahi chi in a, ka pi bang in a hon gen a, huai ka lungsim a a beithet kei a. Huchi in a lamdang ka sak ahihleh, ka pu'n a huchi thuk a ka pa na muang in chin, ka pa kha kum 60 ahi a si ahi a. Nang na om kei leh kuan hon vak di ta, a chi a ka pa ana kinga mahmah mai a. Huai a kingakna pen kha Pathian hon laksak hi maw kei ve. Lamdang ka sa ka ngaihtuah kik chiang ka pa Pathian gam nasep nuam, hileh ka pu'n a na phal lou. Maban dia ngaihtuah chiang ka pa om kei leh hi thei nawn lou di dan khop a, khosa thei lou di dan khop a, gilkial a si di dan khop a kingaihtuah lai in a. Tua a kingakna a leitung Pathian maw. A hon laksak a Pathian in a. A hon laksak chiang in a, Aizawl a ahi a, tulai dan a kikawmtuahna lah om lou ahi a. Airport chih nai pen bang leng Silchar khong hi di hi lai ahi a. Huaiziakin a hi kou bang leng ka thei pah kei ua. A hong kigen chiang in a, ka lungsim a hi, tuzan in a kon gen khe ding a, ka gen mengmeng khol louh bang leng hong tel kha maithei. Hileh huaite kha Pathian poimoh sakna nei hi ding in a ka ngaihtuah. A hong sih chiang in a, a luang la di kha ana om kei uh ahi. A damlouh lai in a, a va veh khate'n a hon gen chiang un a, gen nop a hau mahmah hileh, pau khe zou nawn lou, chi uh maw. A mi chu thei, a vehte leng thei, hileh a gen nop bang leng tam, hileh pau khe zou nawn lou mah hi, chih khong a hon gen kha ua. Huchi in a hon bei chiang in a, a luang hi, mihingte'n chu, huaite'n la unte chih in a lamet awm ahi voi, maw leh. Hilele, a la di hong om nawn lou chiang in a, a inn luahna te un, e, huchi dan ahihleh, kou ka la di uh chi in a, a luang hi ana la ua. Ka nu'n ahihleh, gen gen kei un, a hon chi a. Bangteng hileh tuzan in a, ka gen nopna om ziak a, hon gen ka hi a. Hichi in a hon gen leng. Zahlak a hon koih lou ahi Pathian in, maw. Huai ban a lamdang mahmah hileh, amah kha mikhual hi napi a, huai a inn luah tu a neitute ka sungkuan khat uh leng hilou, kinaihna leng neilou te'n a hon la ua a saptuam ua. A hon nget chiang un saptuam in a mikhual bang in leng ana vui kei ua. Saptuam mi mah bang in a hoihtak in a ana vui ua hi. Tuni in a, hiai akipat ka lungsim, ka ngaihtuahna di'n a ka Bible hon sim. Johan bung 5-na thu bang hong lut a. Kum 38 vingveng damlou. Huai pa thugen hi ka lungsim a bei thet kei a. Ka kisak sungin midang ana lut khin man zel hi, chi pa hi a. Huai banah, Pu aw, tui a hong kitoh chiangin a sunga hon koih lut ding kuamah ka nei kei hi, a chi hi. Ka ngaihtuahna a paisau sak mahmah hi a, ina. Tui a hong kitoh chianga mi a lut masa pen kha, bangchibang natna hi leleng dam zel uh ahi a. Hiai pa leng huai kum 38 a damlouh nungin a, chi ni, huai a kum bangzah a va zang dia, huai kimah damna lamen in a chi hi a kigelh kei a. Damna hi a lamen mahmah a, lametna neuchik a nei hi lele, a buaihuai mahmah hi leh. Tui a kitoh chianga hon koih tu ding neilou. Amah a kha pai hat zou lou. A kisak sunga mi'n ana lutsan zel uh ahi a. Huai umdan ahihleh, innkuan neilou ei diam, chi hi ka ngaihtuahna a hong lut a. Innkuan neilou ei diam. Broken family khong a nei kha deuh, maw. Ahihkeileh innkuan nei hi napi a, kituah louh ziaka kikhen zak gai innkuan. Unau bang leh banga kihou nawnlou, kithuzak nawnlou innkuan. Khong ei kha deuh, amah hi khat tang na mai zen e, chi in a ka lungsim a ka ngaihtuahna a paisau mahmah hi. Pathian in a Jesu in a a thei a, hiai pa hi a va sudam ahi. Tuni in a i gen nop ahihleh, panpih ngaite dena kon sim. Suangkul a ka tan in a non ve kei uh. Ahihkeileh, silh ding ka neilou in a non pe kei uh, non silhsak kei uh, a chihte lawi khong a pankhak baihlam mahmah di ta uh, chi ka ngaihtuahna om a. Pathian lunggulh, Pathian lungtang sukha nasep i chih pen, mite phawk khak khollou maw. Huh tu di leng neilou, khat tang kisate khong huh pen kha ana hi mahmah hi dan hi hon ngaihtuahsak mahmah ahi. Huchiin a, ka pa hong omlouh chiangin a, ka innkuan uh kha a hong haksa semsem a chi ni. Kei, ka pa om lai in a chi ni, school kha fee nei a ka kai ua, ka unau in a. Ka pa hong sih chiangin a kum nawn a kipat kha school fee nei a leng ka kai zou nawn kei uh, government a school fee neilou a, a hon koih lut vek a ka nu'n a. Huchiin a, siamsinna bang chu hoihlou petmah hi mai ahi a. Kai toh kailouh kithuah, class lak leh laklouh kithuah, chih khong i chi a. Sappau bang a leh, hon hilh khollou Meitei pau khong zatna mun a na kikai kha ahi a. Huchiin a khong khangtou ua, ka pu'n a, hithei bangbang in a, plastic khong, sik khong zong in a, kou unau, kou innkuan, a hon enkol a. Ka nu'n a hithei bangbang, siamte bang gan in a, huai banah Mizo zial i chih bang a zial a, huai mi'n a deih, amah kha deih sese chih bang ahi a, Pathian vualzawl dan hi. Huai banah ka pu'n a, a sik sia hiam plastic a zonte khong kha singngat tantan bang a leh ana koih khawmsak mawk uh ve aw, a deihsaktute'n a. Huchiin a huchibang khong khangkhia ua, unau guk school kaisak zou vek chih ka ngaihtuah chiangin a thil hithei leh a bang ka sa kei a, tulai dan toh ka ngaihtuah chiangin. Hileh Pathian in a hon pi a, school te hoihtaka kaitou theihna, kei bang leh Manipur Express bang ka hawm a, Tongluang magazine bang, huai banah Zogam Tangkou bang hawm in a, tuate a kipat a ka lohkhiakte zang in a ka poimoh ka na kitou delh thei a. Huchiin a, zan khat, ka inn neite un a, a hon sam ua, ka pute bang, ka ute, ka nute bang a va hou ua. Huai a hon thugen uh chu, hiai inn na luah pen uh hi, kou leng haksa chu ka sa uh, hilele Pathianin pe dia hon sawl ahi, a hon chi a. Inn neitu'n a, huchiin a, a lai poimoh teng a hon pia ua, a thawn in a, lamdang ka sa mahmah ua. Pathian hon pi dante hi thupi ka sa petmah a. Huchiin a, New Bazaar a kipat in a, tu chiangin a Pathian hehpihna toh mahni inn, mahni bawl, mahmah bang lamtou theihna Pathian a vualzawl a hon dongsak a. Sik sia, plastic sia khong toh i chi a, ana khangkhe tou. Tunia kei bang leh na ma ua India capital a hong bang a khosa mawk maw. Ka ngaihtuah chiangin a lamdang ka sa. Ka tate bang a laisim kipatna uh hi mawk. Ka neu lai in a, mite'n a India Gate a lim a lak khawng uh ka en a. Mu ut na mu ut mai hileh huai khawng lamet phak leng ahi kei hileh tu chiangin a Pathian hon pi dan thupi ka sa, huaiziak ka thupukna hileh Pathian in zatnopna hon neih nak leh ama dia kimansa om di chih hi ahi a. Committee member a hon zatnop leh leh tai se lou di. Maw. Ahihkeileh, mi huh dia hon deih leh leh, huai leh kalsuan di hi mai. Hihtheih bangbang kalsuan di chih hi ka thupukna ahi a tu chiangchiang a. Pathian adingin a hat ve vun kalsuan zou kei leng leh. Hihtheih bangbang in a, ka kizang kha tou thei hampha leng ka kisa a. Hiai laibu, ka hon gelh bang leh, Pathian hon pina ziakin a, ka lungkiak sim nungin a, a hun takin a, a hong piang khia lamdang ka sa mahmah a. Ka gen, a hon ni in a leng ka gen kha huai sau lou chik ka hon gen beh ding a. Bawl dia ka kisak in a, Setan khemna ahi a, a hon nuihsan a ka lungsim ah. Zak ta lou maw hiai laibu khawng, nang na gelh himhim kizahpih lou maw chih lungtang, ka lungtang a hong ging ahi. Huai kawngkawng a hong ging nawn ahih leh, Pathian in a gelh khin in, mihingte maban theilou ahi, chi in a, a nuam in a, khat in hon nuam, khat in ahih leh, hon suk lungkiak sawm in a, om a. Huai takin a, Pathian leh Setan kibeina, battlefield i hih dan hi a thakthak in a hon phawksak a. Huchiin a hiai laibu kha kon sunzom tou a, kon sunzom tou chiangin a ka laptop a hong kisia a, ka sunzom thei nawn kei a. Huchiin a Nehru Place ah ka va bawlsak a, sang guk sang sagih lam hiam ka seng a. Kon sunzom nawn a, huchiin a tukum January lak vel in a hong se nawn a. Hong siat nawn chiang ka lungsim a buai mahmah a. Hiai pen hi, a laptop bang leh lui thou ta hi chiangin a, a thak lei theih hunhun a lei di, bawlsak nawn lou mai di chi in a thupukna khat ka bawl a. Huai hi February kha bul lak ahi a, tukum. A ziak ahihleh February kha kha Aizawl lam zin dingin a ka kisa ua, innkuan in a ticket ka la ua, ni 14 May kha zin dingin a ka kisa ua hi. Huchiin a laptop pen ahihleh October lam khawng a, zin tun kik nung khawng kikhol tou nawn dingin, huchia October khawng a lei dingin, huai khit chia laibu pen sunzop di chi kha lungsim a om ahi a. Huchiin a ka va zin ua, lamdang ka sak mahmah ahihleh February a ka ticket lak uh hi May a di ahi a, May ni 14. A chih leh ka zin ma deuh un a, May ni 12, ka zin ma uh ni nih maw. In a Aizawl a ka pa ana vuitu pa, ana inntek tak a ana vuitute kha, a inntek pa kha a hong si a hi. Huai hi, bang a, a luang va lap kei leng leh, bang a, a hun lai a va tung kha ka suak ua, thei khoh het lou. Emergency khawng a ticket lak di hi leh, man tam taktak a lak ngai di ahi a. Tua hilou in a advance takin a ka na la kha ua. Huchiin a Aizawl a ka nuai a pen Aizawl a om sa hi a, ka tung a pen Saiha a om a. Huai ban ah ka u, upa tegel, a dam lai tegel hi Lamka om ahi ua. Kei ka va tun chiangin ka nuai a ka nau om sa om a, ka u Saiha pen in leh sihna toh kisai hon theih chiangin a hong delh tou a. Lamka tegel leh huchia nou om nei ua leh kou tegel bang pai tou le ung kim thei di uh chi leh kigal thei di a chi ua. Huchiin a unau dam lai teng kha Pathian hon sam khawm mawk maw. Huai kha lamdang ka sak khat ahi a. February khawng a ticket la thei khoh lei het lou. Huchiin a program ka va zang ua, a tuam liauliau in a kou innkuan lainate toh a galna hun ka va zang ua. Huai a hi a monu in a hon thugen ka mangngilh theilou om a. Ka pa toh kisai ahi a. Ka theihlouhna vansawltak ana zintun ka hi uh, a hon chi a. Huai hi ka lungsim hon khoih mahmah mai a. Tutan leh a bei thei kei a. Huchiin a hun nuam tak Pathian in chi tuam tak mai, tua mun a hon zatsak khit nungin June in a ka hong kik a. Huchiin a July a hong kai a, July ni 22 ni in a ka inn uah mi khat in a laptop thak liklek a hon gift ana koih ahi. Lamdang ka sa mahmah a, laptop ka poimoh lam kha ka zi toh kei a thei ka hi ua, Pathian kei leh ka ngen kei ahi laptop maw. Hileh Pathian na thei hi ve. Ana thei a, kua hiam lungtang a thu ana gen a hong koih ahi chih ka chiang mahmah mai a. Huchiin a ka laibu bawl sawm pen kha, ken October kha khong a laptop lei thak a kipat nawn di ka chih pen, kei sang a Pathian ana kinawh zaw ive chih ka ngaihtuahna a hong dawk a. Huchiin a kong kipan nawn ahi. Kong kipan nawn chiangin a, bang a ka lungsim chia a vang laitak, ka laibu bang a a zo kuan hita, finishing i chi a mah, huai ka buaipih laitakin a, thil khat hong tuak kha nawn a, huai chu nuihzat huai sim la bang. Bang hiam i chih leh office kuan kha, traffic a jam mahmah mai a. Traffic a va tang kha, a red light hong om man, kei la tai suak thei lou. A sik kha tai chia midang dal khak lauhuai chia ka va kizep phei leh traffic police te'n kha hon na man ngei uh chih dan hi a. Ka lungsim hong buai ve ua kha. Option om in chin, a fine kha online a i piak theih maw. 1000 di ahi a. Huai i piak ut kei leh contest theih. Contest hileh chu amau a hon sap di uh hi di'n a ka gingta a. Court hiam a. Huai kha i dikna, i dik mai hi chih va genna di hi da, hi di dan in a ka koih a. Kei la ka ngaihtuah chiang a traffic jam lou hileh chu a red light mah tai suak man di a, red light in hon subuai kha lou dia chih khong ka ngaihtuah chiang contest dia, contest lou dia, piak mai dia chih ka chiang kisai tuamtuam. Huai in ka laibu gelh hon affect kha hi ve. A huai huchia ka buai, huai kha July ni 2 ahi a. A chih leh, July ni 2 ka chih, August ni 26 ni ahi a, huai traffic a huchia ka va buai khak kha. Huchiin a September ni 1 ni in a, huai ahihleh chu kar khat vel na chihna maw. September ni 1 ni in a message hong ging kau khat om in chin, ka et leh sum ana lut hi ve ka account a. 7000 hong lut. Kei leh bang sum mai mahmah di aw, chia ka et leh reward kichi maw. Lamdang ka sa, huai zahzah reward mu lem kimu ngei lou. Lamdang ka sa, hileh huai kawm a ka lungsim hong lut hiai om a. Hiai zang inla, huai a traffic a pen 1000 pen din in maw. Kisubuai nawn ken, na lungsim huai in subuai kei hen, chia hong lut, huai kawm a Bible chang leh hong lut om lai ve. Huai kha Matthai bung 17, chang 27-na ahi a. Himahleh amaute adia kipalpaihna a hih louhna dingin tuipi ah va pai inla, Jesu thugen ahi. Ngakuai va khai in, ngasa a hong awk masa pen la in, huan a kam sung sawk lechin dangka na mu ding, huai la inla nang leh kei a dingin amaute va pia in. Hiai leh hong dawk tel hi ve. Tax toh kisai ahi a tua pen hi. Mi khat in a tax a piak di neilou hi maithei. Jesu'n a ngakuai, nga va man ding, a nga mat pen a, a nga mat masak pen a, a kam sung sawk leh huai sum ana om di, huai pen in va pia uh, tax pen a chihna ahi a. Hiai leh hong dawk tel a, lamdang ka sa. Huchiin a sawm a khat, 7000 a sawm a khat kon piak leh 6000 om lai a, 6000 a 700 kon pia, huchiin a 1000 ka piak nawn leh 5300 met pha lai ka hi a. Huaiziakin a ka gen nop chu Pathian thu i chih, Pathian zuih i chih pen metna leng hi ahi. Khovel a leng maw, a vangam lam gen pha nai kei lele chih hi ka lungsim a hong suak mahmah. Huai ban ah huchia lungmuang tak a laibu hon bawl nawn in a ka om a, huai kipat ka lungsim a om chu tuailai day a hon khiak teitei di chih ahi a. Tuailai day a hon khiak dingin a kong kisa a, kong kisak tou leh tuailai day chih kha ni 15 leh 16 a kizang ahi a, hiai mun ah. Ni 24 September kha in a phone call a hong pai a. Ka nu khophawk lou a om, Imphal Private Hospital ah pua uh chih kha a hong tung a. Huai ka ngah ni in a ka lungsim a buai mahmah mai. Hiai laibu la October kha hon khiak kisawm, printing a dia kipia hita a. A chih leh October kha chu hong thei nawn lou di kei ve chih ka ngaihtuahna om. Huai kawm a ka ngaihtuahna om ahihleh Setan in hon delh zuizui lai hi ve maw chih ka ngaihtuahna hong tel a, hong dawk a. Huchiin a ka lung a liam mahmah mai a, October kha hong ding leng ka kilamen nawn kei a. Huchiin a Imphal lam ka delh a, Imphal ka tun ni hospital ah direct a va lut in a ka nu lupna mun, a kepna mun uh. Huai hi mawk lut theilou ahih manin ICU ah phalna a hon piak hun uh ka ngak ua. A hon piak tak un a ka va lut a. Oxygen ana kithuah a. Khua leh phawk lou hi ding in a ka gingta a. Thumna hun sau lou ka zang thei diam chia doctor pa kiang ka nget leh a hon phal a. Sau lou ka thum zoh in a ka pawt khiak. Ka pawt khiak zoh a, Guwahati a kipat a phone hong pai in chin, laibu printing zoh hita, chi hong tung hi bel. A bang a ka gen nop chu, a printing a zoh leh chu sum piak ngai chihna hita maw. A huai kawm a ka nu lah hichi, a sum seh nang chia, sum a kha, i chia, nasa tak a melmapa'n a hon bei tou lai hi ve aw. Hilele lamdang mahmah ka sak om a. Huai hileh ken leng a bangbang hileh chi'n a, huai Guwahati lam a pen ka sufel a. Guwahati a kipat Delhi tan a hong khak nang un a speed post in a copy 200 hong khak ua chi'n a, huai ding in a sum 7800 ka pe tel ahi. Huchi'n a ka nu kha bangtan kem di ka hi ua chih lah kithei lou. A tun dandan in a Delhi lam a chuan a tung mai hi chia. A khak theih un un a, a baih lam a na khak dia ka gen ahi a. Huchi chiang in a ka nu kha ni 10 vel hong kikep nung chiang un a, ni 10 vel in a kei leng ka sungte hi ka thukhak suk mai a, a dinmun hi chiang lou ahih manin a, ka sungte teng leng hong pai ua. Huchiin ni 10 vel ka kikep nung un a, lamdang mahmah hileh, doctor in a, a BP a normal a, oxygen level a normal a, a thil teng a normal, hon chi in chin. Discharge, hon discharge mawk hi ve ICU a pat. ICU a kipat a inn a ki discharge kichi hi, thei leh thei nailou ka hi a, mi om kha duam ka thei kei a. ICU a kipan mi a ki discharge chiang un ahileh, ward khong a om ua, huai a kipat a inn lam khong a pai pan ahi ua, kou ahileh, inn a hon paisak ua. Huai a inn a hong pai chiang in ICU a chu a vetute leh kuamah leh kilut theilou ahi a. Inn a chu nuam tak in a Pathian in a hun a hon zang khawm sak a, la bang ka sa ua khat veve, kei bang leh ni thum hun, hun sau lou lou Pathian thu a kikupna bang ka neihpih a, kipahthu bang ka gen a, hon kepna, ka tate kiang bang a khut khong, ka nu khut khong len in a, hiai khut kha ka neu lai a hon pomna khut, hon kaihna khut ahi, chia a manphat dan khong gen in a. Ka nu toh hun nuam tak ka zang ua, ken leng ka nu kiang a hon kepna tengteng kipahthu bang gen in a, tua hi kou unau in a hon kep thuk uh hun ta hi. Huaiziak in a ka hih theih tawp uh suah di ka hi uh chi in a, ka u teng ken leng ka gen kha, hoih tak in a, ka gen zoh nung in a, kou leng hong pai in a, hiai lam hong tung ua, Friday ni a hong tung, a zing tuailai dia laibu hong gei, chi dan hi ve, lamdang mahmah maw. Laibu hong thei dia kikoih nawn lou a ka om nung in a, a hun, Pathian zekai ngeilou in a, a hun gei in a, a hon hon sak veve a. Huai ka lungsim a om ahihleh, a vualzou sa lam a pang i hi. Gingtute chih pen, vualzou sa lam a pang i hih dan, hon phawk sak a. Ka kipak mahmah a, Pathian kiang leng kipahthu ka gen a. Huaiziak in a tuni in a, khenkhat, Pathian kichi bang leh ging lel om ta i hi a, i tate lak a bang, naupangte lak a bang. Om lou ahi, chia pang bang, ahihkeileh om dia gingta lou bang leh, bangzah hiam om maw. Tua bang ahih manin a, tuni in a, hiai sharing, Pathian om mah ahih dan, a tak a ka tuahte, ka sharing te, ka hon share te hi, amau huchibang a ana gingta lou, eite lak a bel i om khol kei maithei tuzan kikhawmte lak a. Tua bang a, ana gingta lou omte bang in leng, Pathian om ahih dan, chetna in zang mahmah leh uthuai ka sa. A tawpna in a, hiai ka gen nuam a, Luka bung 2-na, chang 7-na. Joseph leh Mary, Jesu a pian ding, a tun nang mun zong a, a dian lai un a, inn a a banban in a va lut ua. Hilele kuamah in a tun nang in ana awn kei ua, inn awng nawn lou, chi in a tun nang mun a muh louh ziak un a, zahlak thei, lampi lai khong bang a leh nau nei a buaise thei ahih lai un Pathian in a zahlak uh a phal kei a. Inn bangbang hi kei mahleh ganbuk amau a ding ana sehsak a. Hiai a kon gen den a Johan bang a leh Pathian in a huai hehpihtu di neilou pa a hehpih a. Huchi mah bang a hon pian nang a leng Pathian in a Mari leh Joseph hi a zahlak sak kei a. Vetu di bang leh pe zomah lai ahi lamdang tak a maw. Min huai mun a piang chih kha kuamah leh vetu di nei ding leh ka gingta kei a. Hilele Pathian in mi a sawl a, belam chingte leh mipilte bang in a va ve uh ahi. Tuni'n a ka tanu nu a milai pen hi Itanagar a piang ahi a. A pian lai in ka thawm mahmah, huai bang ka lungsim a hong dawk kik a. Vetu di bang leh i chia kinei khollou maw, kia kitawm pen mah ahi a. Huai bang lungsim a hong dawk kik a. Tuni a ka gen nop chu kong hon nuamlou pawl ana om uh ahi. Maw, Mari, Joseph, kong hon nuamlou pawl om uh ahi. Kong ana hon hi leh uh a hamphat di dan uh, huai a muhlouh ziak un ana hon nuamlou ahi ua. Huchi mah bang in a Pathian i chih bang leh a Pathianna tengteng toh hong pai hileh kong hon nuamloute bang in leh a suanlam bawl uh kha a bawl uh ka gingta kei a. Amau bang leh poimoh leh inn kong a giak zo ding ua, kong a hon ding uh ahi. Huaiziak in a tuni'n a i Pathian muhdan bang leh i khek poimoh ka sa. Pathian lungtang sukha nasep mimal hi'n saptuam in leh i neih hun ka sa. Thohlawm bang leh i thoh a, a ngeina dan a i thoh in chu i lungtang leh hon sukha mahmah lou hi ve uh. Tangpi a maw. Hileh a tam deuh zek a ngeina hi'n a kal i suan chiang chu i lungtang hon sukha zek om ve leh. Tua bangte kha poimoh ta ka sa. Saptuam bang in leh thil tuamtuam i sem, building te bang leh hoih taktak i nei, hileh i nasepte khong en kik leng Pathian lungtang sukha bangzah i sem kha di aw. Ahihkeileh mimal in leh Pathian lungtang sukha bangzah i hih kha di aw chih khong ka ngaihtuahna om kik a. Sharing hun kon gen point khatna hi chi'n a, a tom in a kon gen thak ding a. Pathian neite Pathian in zahlak sak ngeilou ahi chih hi ahi a. Nihna in a Pathian neih pen van a hi nai kei leh leitung a leh metna hi maw. Huai ban a thumna in a Pathian neih i chih pen a vualzou sa toh pang khawm, a vualzou sa lam a pang i hih dan kiphawk leng uthuai ka sa. Hiai teng khong tuzan a Nunlui Christmas ahihkeileh testimony sharing toh kon thuah, Pathian hon pina kon thuah ahi a. Tuni'n a bangmah lou, niam chik a pan a Pathian in a hon dom sang a hiai mun a hon koih ahihleh Pathian a ding in a eite leng kimansa in a om ding in a, kuakua kon deihsak a, hon zat nop nak leh mansa in om ni. Kongkhak hon dia mansa in om ni maw, suanlam ana bawlbawl kei ni chih hi ka zoh nang in a kon gen ahi. Toupa'n a poimoh a sak a, hoih a sak bangbang in a i lungtang a na sem in a hon delh zui zel hen aw. Amen.